Khristian kichi eite pen khovel a khelhnate apan kikim siangthou dinga Pathian in hon deihte kihi ahi. Meivak leh chi-al toh tehkhin a omte i hi ua, khelhna hilou a mite ettontak hinkhua zang dia Pathian hon deihte kihi ahi. Huaiziakin khelhna leh khelhna hiloute hoihtaka khenkak a, i cross pua a Jesu nung i zuih theihna din, tuni in khelhna i na chihte uh sut khawm le chi i hi. Nidanga khelhna i na chihte, tulai a khelhna a i sim nawnlouhte i sut ding. Huai apat zil theih bang a om a chih en le chi i hi. Nidanga khelhna i na chihte. Vai film et. Tulai a khangthakte na hih a leh hiaite theikha man lou ding uh hi. Nidangin Lamka cinema hall nih ana om a, Lighthouse ah khat om in, New Bazaar ah khat om hi. Video hall le hunkhop ana om hi. Nidangin TV nei zou tamlou a, a neiten le movie suak thakte TV a kisuah khollou hi chiangin cinema hall khawng leh video hall khawng ah movie ki en tangpi hi. Vai film et chihte khamit louhna leh khelhna danin ana kikoih hi. Cinema hall a vai film leh love story va et chihte gingtute hih dingin kikoih lou a, Khristian hiloute et ding chauh danin ngaihsutna ana kinei hi. Vai film moral hoih taktak neite khawng le kimusawi vekin vai film en tamte khamilou leh cinema hall a lut himhim khelhna danin ana kisim hi. Huaiziak le ahi dinga hotdamna kem khawng a om chiangin cinema ka en nawn kei di chihte khawng kichiamna ana hi sek hi. Tulai khovel a ahihleh cinema hall le kipoimoh nawnlou a, inn a TV lian taktak kinei chiatin cinema hall chihte le kipoimoh nawnlou hi. Inn a tutna nuamtaka tu kawma ut ut en theite kihita ahi. Nidang a vai film love story nuam taktakte khawng et pen khelhna dana i na koih uh ana hia? Tuhunin ahihleh kuaman vai film et khelhna in kisim nawn vetlou hi. Lamka ah cinema hall om nawn kei leh le, mundanga ten cinema hall khawnga cinema va en dia kuan le uh le, movie en dia kuante khelhna hih danin kisim nawnlou hi. Kihihhalhna leh hun thoveng zang danin ngaihsutna kinei theita hi. Inn muna Bollywood leh Hollywood filmte ut ut ki en suka, kuaman khelhna danin kisim nawn vetlou hi. Tulai a Bollywood leh Hollywood movie et khelhna hi nawnlou ahi diam? Ahihkeileh khelhna ngaizam gawpa, ahi bangbanga khelhna pen pom sukta i hi di uam? Ahihkeileh khelhna hiloupi nidanga khelhna dana ana koih kha i hi zou di uam? Bible in a gen khak louh dan dikloupi kizui sak hou i hi kha maimah di uam? Numei khekol teng. Hiai a kon gen dek pen kha, ken numei khekol ten hoihsa hiam ahihkeileh zadah hilou ka hi a, nidang lai a i na koih dan uh leh tulai a i koih dan uh tehkak dek hi zaw ka hih dan kon gen chiang masa ut ahi. Numei khekol ten pen nidangin khelhna danin ana kikoih a, numei khekol teng chu mikhial danin ana kikoih sim maimah ahi. Numeiten ahihleh, nik ahihkeileh puan a ten ding uh ahi, chiin khekol pen pasal a di chauh danin kikoih a, numei khekol teng a om leh mi tengin musawi vekin koihna khat ah kikoih hi. Numei beven leh thulimlou dan a kingaihsunin Khristian dan toh kituaklou ana kichi sek hi. Huaiziak le ahi dinga, numei khekol teng muh ding ana vang mahmah a, numeiten nik leh puan ten ana teng tangpi uhi. Nidangin numeiten kholai a khekol a ten nasan uh kisoisel a, biakin sunga chu tulai banga khekol toh kikhawm chihte manga mat khak leng hilou hi. Biakin sunga khekol teng bang a om leh dan pua a kikoih ut hial dingin gintak huai hi. Numeite khekol ten gentak louh, pastor ten jean khekol a ten ding nasan uh ana ngai theilou kihi tel dan ahi. Tulai hunin ahihleh numei hiin pasal hitaleh khekol tenglou ki om nawn khollou hi. Numeiten inn sunga hiin kholai ah hitaleh khekol tenglou a khosa thei nawnlou uh le a bang ta hi. Bazar kainate, office munte leh program zatnate ah le khekol ten mah kizen zaw chiin khekol mah teng ut zaw ta ua, nik teng leh puan teng muh ding vang mahmah ta hi. Huaiziak le hi dinga, nungak puanten siam le om nawn khollou in, biakin sung khawnga a ten sunsun chiang un le sing vetvut leh kawng gak zangzenin teng ta uhi. Biakin sung khawngah le numeiten khekol mah teng ut zaw ta uh a bang ta hi. Ahihleh nidanga numeiten khekol a ten uh khelhna a i na koih uh hi a, khekol tengte khelhna hih banga ana kingaihsun hi ahi. Ahia tulaia numeiten khekol a ten uleh bangmah poi kisa nawnlou zel a, bangchidan ahi dia le, sut tuak om na sa hia? Tulaia numeiten khekol a ten uh khelhna hi nawnlou ahi diam? Ahihkeileh khelhna ngaizam gawpa, ahi bangbanga khelhna pen pomsukta i hi diuam? Ahihkeileh numei khekol ten khelhna hiloupi nidanga khelhna dana ana koih kha i hi zaw diuam? Bible in a gen khak louh, dan dikloupi kizuisak houh i na hi maimah diuam? Zawllasak. Nidangin zawllasak khelhna danin ana kingai a, Pathian lasate khami leh zawllasate khami lou danin koihna ana kinei hi. Hiaia theihsiam haksa ka na sak gige khat kon gen di. Nidangin nungak leh tangval ki-it kingai a om chiangin, tulai dana phone chihte omlou ahih chianga laithon khawng ana kikhak thoh uhi. Itna thu laithon a ana gelhin ana kithuzak zel uhi. Hiai itna thu laithon a gelh pen khelhna danin ana kikoih ngeingei kei a, a thu a gen thoh pen bangmah a siatna omin ana kikoih kei hi. Himahleh itna thu la a hong kisak thoh chiangin khelhna leh Khristian huailouhna danin ana kila zel hi. Hiai ahi ka theihsiam theilou. Ana kimihoihsak deuhten, insunga zawlla kiset a om ding nasan ana deih lou ua, zawlla insunga a kikhah ding ana za dah uhi. Tulai khovela zawlla utna munmuna kingaiin kikhah a, hiai pen Khristian huailou danin kikoih nawnlou hi. Zawlla pen kipakta lua chihna hi kei mahleh, tulai khovela zawllasate le mikhial danin kikoih nawn zenzen lou a, a ngaitute le khami lou danin kisim nawnlou hi. Ahihleh, nidanga zawllasak khamit louhna leh khovel mitna dana i na koih uh tulai khovela bangmah poi kisa nawnlou zel a, bangchidan ahi dia le, sut tuak om na sa hia? Tulaia zawllasak khelhna hi nawnlou ahi diam? Ahihkeileh khelhna ngaizam gawpa, ahi bangbanga khelhna pen pomsukta i hi diuam? Ahihkeileh i mawl luat ziak ua khelhna hiloupi khelhna dana ana koih kha i hi zaw diuam? Bible in a gen khak louh, dan dikloupi kizuisak houh i na hi maimah diuam? Biakina music instrument zat. Nidangin ei laka keyboard khawng hong om tungin, saptuama ana taltak deuhte bangin biakin sunga kitum dingin hiai keyboard ana ngai thei khollou uhi. Khuangpi khet mah khamit huai dana ana koihin music instrument tuamtuamte ana kingai thei khollou maimah hi. Tulai in ahihleh zat louh le kinei nawnlou, zat theih teng kizang ta. Saptuamin a lei zoh nak leh khat peuhpeuh zat poisakna kinei nawnlou zel hita ahi. Ahihleh nidanga music instrumentte zat pen i deihlouh lai un, tulai khovela bangmah poisakna om nawnlou zel a, bangchidan ahi dia le, sut tuak om na sa hia? Gen sau zek le, rock music bang Setana dana ana kikoih ahi a, tuala bangmah kigen nawnlou, hiai bang le sut din hoih ka sa ahi. Music instrument biakin sunga zat khelhna hi nawnlou ahi diam? Ahihkeileh khelhna ngaizam gawpa, ahi bangbanga khelhna pen pomsukta i hi diuam? Ahihkeileh i mawl luat ziak ua khelhna hiloupi khelhna dana ana koih kha i hi zaw diuam? Bible in a gen khak louh, dan dikloupi kizuisak houh i hi zaw diuam? A tunga i gente kia hilou a dang le tampi tak om ding ahi. A tawpna din hiai dotnate kidong ni. Khelhna i chih a mun leh a hun kikhek dungzuia kikhek zel mah ahi diam? Culture, tradition, society, saptuam khotangin khelhna a chih pen Bible gen banga pom maimah i hi zaw diuam? Khelhna ngaidau gawp i hi uh hia le? Ahihkeileh Bible in khelhna a chih loupi khawng khelhna suaksak mai i hi zaw diuam? Bible in khelhna a chihte khelhna dana koih lou i hi zaw diu hia le? Theih haksa tampi om ahi. I lungsima hong lut bangbang, i muhdan, i theihdan, i gindante comment box ah hon gelh chiat dingin ka hon ngen ahi. Kipak e.